Satewanihserá:ke ionkwatewiestonhátie ne onkwehonhwenéha sewakwé:kon haohkátste í:tewes. Ken' tsi ok nón: iakwayatáhawe tsi nón: iahonwá:ti ratátie. Hao' kwana'tón:hahse tsi nón: Iakwahwatsiratátie. Nia'tekanon'ónserake. Kwé sewakwé:kon, nón:wa wenhniserá:te Sóse, Sóse í:tewe's. Satkáhtho. Hao' tewaka'én:ion, hao' káts. Kahiá:ton kanhotónkwen. 10 niiohwistà:'e tsi niió:re 8 niiohwistà:'e. 7 niwenhniserá:ke ne tsahià:ksera. Woohoo! Hao' tewaka'én:ion nahò:ten rontenhní:nons. Oh my goodness. Skanon'ónsera khá:wi. Skanon'ónsera. Ónsera. Hey, iehá:wi ó:ni'. Tekanon'ónserake. Tekanon'ónserake. Hey, nahò:ten wa'ketshén:ri'? Áhsen nikanon'ónserake. Áhsen nikanon'ónserake. Ka' nikanon'ónsera. Tó: nikanó:ron ka' nikanon'onserá:'a? Tekahwístake ne skanon'ónsera. Tekahwístake ne skanon'ónsera. So tó: nikanó:ron ne áhsen nikanon'ónserake? Tekahwístake, 4 nikahwístake, 6 nikahwístake. Nahò:ten tho nonkwá:ti rontenhní:nons? Tewaka'én:ion, tewatkáhtho. Onon'onsera'kó:wa! Kanon'onserowá:nen, kanon'onserowá:nen. Wow! Nia'tekanon'ónserake. Wow, é:so nikanon'ónserake. Satkáhtho kí:ken. Oh nikanon'onserò:ten thíska naié:a? Tewatenon'onseratakwénhton thí:ken. Tewatenon'onseratakwénhton. Wow! Kanon'ónseres ken? Kanon'ónseres ken sewakwé:kon? Ka' nón: né:ne kanon'ónseres? Katkáhthos! Katkáhthos! Kanon'ónseres. Kanon'ónseres. É:so nikanon'ónserake.